Maafkan jika memang kini harus ku tinggalkan dirimu, karena hatiku selalu kau lukai. Sayang. Mada wati ca'u ita. Kecil kita. Mada cinta ita, Bang. Tidak ikut putus labo ita, Bang. Pala mada sebagai dou siwe, ku iu wea ade wei ita. Kasi ade ta ana rau. Mada harus lakukan ini, Bang. Ini alasanku, Bang. Maafkan mada, Bang. Mada cinta Abang. Semoga bahagia dengan Ina la One. Lanjut sampai ama sidi ndai. Ita ya Bang, bune wara masalah, au fikimu? Midi, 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 midi. Kombi wara fiki ta la Winda ita ni. Aina repe, ando ku kekoa siwe ringu. Nah, de fokus ede nono de si. Ayo ta nono, lanjut sampai ama sidi. Nah, pai. Kira wa'u da gitar, Abdullah. Ama la One? Ama la One? Bang. Kau yang ada lauk ni. Ya, tempat Bang. Ama la One? Oi, Ama la One. Ama, aku ka Ama la One. Apa aku Ama la One? Mau taruh sih tekan tengah ya. Masih tidak mu fiki, Ama la One. Ora tu. Kambia saja ade, Ama la One. Harusnya ake Ama la One tetap mu fiki. Itu kan saya liku. Aduh, aku kan mu fiki. Ya, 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 ya. Luar dangkal dia puas. Wara di carita nai segera aku cerita di anggota. Kau mana perumah, Ama la One? Hah? Kau mana perumah? Kebara au si? Ana ni, Ama la One, istighfar. Masih nanti kau melama, Ama la One. Renta, Ama la One, renta pu istighfar si. Midi! Tobat, Ama la One, tobat. Midi, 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 midi. Tentang masih lama dia, Ama la One. Tentang Ama la One, dia Ama la One, ma dosaku. Tidak, Ama la One. Kalau kira aku si, Ama la One? Kalau berubah. Kebara au? Ndake kan awe gara-gara nggomi. Aku kan cara menawar, Ama la One. Aku cara kok. Raka sia-sia menawar buat ana, Ama la One. Lah aku bilang sini. Bila mau Ama la One ke belakang ringu-ringu makan sini. Sandi awe dere. Ake dua, Ama la One. Ama kurang aku. Sabar, Ama la One, sabar. Ayo kena ake, Ama la One, kena ake, Ama la One. Rawi ta keterlaluan, Ama la One. Aku mau dua mama. Ndede biasa. Nahu ku wa'ura pusing. Nggomi tiwara guna. Nahu ku wa'ura mabu ade di nggomi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mari. Mabu kura, Ama la One, Ama la One ke sini. Tera tera mabu we. Ama la One. Raho ede, raho aka. Nahu ti ca'u nggomi, wale asa ipi nggomi. Au nggahimu, Ama la One? Fiki pu anamu, Ama la One. Aku tu fiki ka, Ama la One, kan ake cara fiki, Ama la One, fiki pu ana ndai, Ama la One. Dua nai tolu nai ake supu na ana, Ama la One, supu ma wati jaku supu ana ka. Supu au? Ore nggomi dou ma, de sosok nangi. Di sama la nggomi si, Ama la One, de kanu pu ana ndai si, Ama la One. Ana ndai sabua poki aka si, Ama la One. Sabua? Sabua, Ama la One. Sabua bune si? Ana ndai sabua si, Ama la One. Sabua. Sabua? Sabua si, Ama la One, sabua. Ni ku tangan ni ku menantu, Ama la One. Ese na lagi dia, Ama la One, kami akan menau. Aman taro, Ama la One. Lo gana ka mana aku tumpuan, Ama la One. Kama cikam gari ini, Ama la One. Biku itu, biku. Ya Allah, Mama la One, aku nanti rumah aja, rai mau laki. Rai ini maka sia-sia aku. Seharusnya nggomi bersyukur. Raka mu rahi ma gaga. Gaga? De au gaga la Lone. Kalau di balik gaga mesen aku sia-sia. Ya Allah, kalau mau tahu, makasih. Menangis, membayangkan betapa kejamnya dirimu atas diriku. Kau duakan cinta ini. Jaga, jaga, pesu lagi, pesu lagi, pesu. Mal tuh aman tadi. Poda sinemu di mada, aina kantaumu mode, aina kandang mada. O sa'e. Assalamualaikum, Ama. Assalamualaikum, Ama. Waalaikumsalam, e. Ana re. Babau ncau si ana nangi kaimu? Mada ncao labo rahiku, Amae. Kalembo ade anae, kana'e sabar. Aina ncao, ncao si maja ade, ncao di uma maki ana. Au cengga kali terus. Tolong kabune ku mada, Amae. Istighfar anae, istighfar. Ti wa'uku tasi mada, Amae. Ka ne'e ncengga, Amae, ka ne'e ncengga labo la Lo. Irae anae, aina anae, ti tahona rawi ede anae, maja di dou-dou ke anae. Maja, maja. Maka kau sisi apa kata sama? Anakku sendiri, Ama, tiba nang belanja si. Jula labo piti tiba nang beba dalam anakku. Mada pasrah, Ama. Tahompa ncengga, tahompa ncengga ke si Ama. Tahompa ncengga. Aina anae, aina anae. Kawara pu wekimu anae. Masalah piti belanja ana, ma wara ara nami ma tua ake si ana. Irae masalah ho kaimu. Wati, Amae. Mada ka ne'e ncengga ku, Amae. Lao pa mada aka ketua RT, Ama, perlu mada aka pengadilan. Mada ka ncengga ku, titik, Amae. Istighfar anae, fiki kataho wa'uku, maja dengan bentuk anae, rawi ma ndake. Aina tio rawi rahi anae, fiki ku ana maka anae. Midi ra anae, midi ra, kana'e sabar anae. Ti wa'uku tasi mada, Ama. Nampa apa tu sama Lone ka? Ati wara pai dula mau balik. Kalembo ade anae, kalembo ade. Amae, Amae, lao pa mada aka ketua RT, Ama. La kan ncengga pa mada labo la Lone ke. Ane poda ra iha, anaro. Ka ncengga pa mada, Amae, ka ncengga ku. Daripada sia-sia ndake ku. Yakin ade nggana, anaro? Yakin, Ama, yakin. Ndake ku anae, sasi kataho pu nawamu, fiki-fiki wa'uku. Nahu mbei waktu seminggu. Kalau selama seminggu ake nggomi benar-benar bulat ade ne'emu ncengga, nahu ma urus ya sura ncenggamu. Ndede wali ku, Amaro. Bune ku lao ro mada ka, Ama? De iyo ni ana, ake mai rai, mai nangi mu ana ya rana ake. Jadi wati loa ambil keputusan anae. Ndake ku anae, lupa kesibukan, lao pina aka dou, lao muda jago kombi, lao weha gose kombi, pera di luama anae. Pada fiki lagi rahimu. Ndake ku anae, taho ra nangi, lampa dei lah, maja ade di dou jadi. Lam, lampa dei. Ku menangis membayangkan betapa kejamnya dirimu, lepas diriku, kau duakan cinta ini, kau pergi bersamanya. Besok kita telepon dah boleh dia sama sakit. Tiba-tiba ada pusat, mesti ah. Alu mata hanta rasa e. Ke telpon kai pu HP nahu ke. Laras 10 detik dere. Inae 10 detik, sadar jalan pulsa, kama jegenge. Halo, TT, mai ricu, ora maka pian ricu. Gua mati, Pak. De au de pako hompa nggomi. Oh, hajar. Mesti au. Ncao na puas. Ringa na aka sangadi. Inae, kanyanya bate oha, pingga. Tikan coki na, Bang. Tikan coki kanyanya ringa ku na'e eli ra nangi ina la Lone. Ede si ncara ina la Lone. Per batuna nggahi ndai, hon wati ndede lao. Dosana ka ni. Pai ra kade'e na nggahi ndai ai ede re, wati ndake laona. Bune ra kade'e ndai bune dou ma ringu re. Iyo, ja. Ko bala ndai. Ede ni. Ede dosana ka di ede rumah ka. Bune kapua rahi. Ngena ma ndai wa'u bune dou ma ringu wali si. Ede bune wati ncengga na ka. Ede wati ede bali bakar. Pala bune si bune ngango poda, na'e poda ngango ake. Na'e ko boy. Are eda ku dula mawu na, aka sangadi ma mone re. Di sapore perlu na ede re. Ringa lalo bate ka mpoi na pingga ni. Ncihi pa ringa mena gosip re. Ma mone ka mawu kaina re ba gara-gara putus ba ndo siwe aka. Iya ka iu ma mone re ko doi. Lako e made pre. Jadi kan, ti ka ncoki na weana. Ti ka ncoki ru kombi ni, to bate mena na pingga ake ndaru taruntehi. Ringa ku ka uma. Kasi ne labo ina La One ko doi kan, de barahi. Ate si. Nai ndede si rahi mada rau. Nai racu mada ne eda. Ti paresa rau au, ngacaru maru, sambele lalo One ngacaru maru ndede. Weli ku piso kater aka si ma puas di sambele kai. Dia ke kafe ni. Piso kater sa, mana piso moni mada di wau, taki di waura muka. Sampai mena sasi tala, kau cak ada teringat doho dua ka, doho ke. Tala kenal nari. Ya, tu meringan ya, labai di pondok ka. Dahu mena ake si. Kalau zaman ake na, lain ndede si lenga doho. Zaman ake ke, betul, turu tala, turu nggahi ndai ke. Na, labo kebetulan ndede anake, de wajar di dahu kai. Nah, pala kenyataan ina La One, ama La One re. De kone kenyataan lenga doho e. Wati si ponenti bari ma ndai ka, ti si po wara bukti na, nggee pa ncara labu. Iyo, lalo. De na kandede tu si nahu rahi ku ake pede ru ina, de insya Allah ratu tempo ma tolu nai ka London. De kasi jadi. Poda na, daripada sia-sia ku bune ina La One ka nahu. Mada pede ka ngupa si rahi ka ti tio ku baba ya, waktu mone. De ndake perlu lenga doho e. Ncira bahas masalah ina La One re. Ta weha para ndai ke contoh pengalaman ina La One ani, paida bandede rahi ra wea ndai pede re ni. Pala karakar ma pernah ama La One de. Lako tua e, honggo na pangga. Mai damai. Iyo, mai damai ya. Dia ku ama La One ni. De ti pemain ake. Ne'e pa weha gose lawan ame lo. Iya. Kengena apa piti sewa na ake? Iya ra. Kalau aku ndai meletar. Iya ra. Ke lebar. Biar air sesuai. Iya. Iya ta, ra mai ke ojek. Iya, ndai belada wa'u ni, iya, ini ramai. Lebar de sama tu. Iya ta. De wara jelas gose sana ede ake. Ede main dai kena na halawan ake. Iya ta, anak itu anak ko One. Caru jam itu, oi di weha kai sana. Ngga caru roma na wa oi de. Ede taho na ku weha ro taho na ake, na kan. Ngga caru midi taho na oi awa de, di weha kai gose awa de. Iya ta. Ede ndai ku tio mau store jari ake lu'u kai. Mai ana. Ana do, aina rewa ana kamoci ku se ede pete do. Aina ma lalu weha wa'u. Ana, ana kene jalan do. Aina rewa kamoci ku se ede pete. Ana ma lalu weha wa'u. Jangan pernah katakan bahwa cintamu hanyalah untukku, karena kini kau telah membaginya. Maafkan jika memang kini harus ku tinggalkan dirimu, karena hatiku selalu kau lukai. Tak ada lagi yang bisa ku lakukan tanpamu. Ku hanya bisa mengatakan apa yang ku rasa. Ku menangis membayangkan betapa kejamnya dirimu atas diriku. Kau duakan cinta ini, kau pergi bersamanya. Oh, oh, ku menangis melepaskan kepergian dirimu dari sisi hidupku. Harus selalu kau tahu, akulah hati yang telah kau sakiti. Ina pa ma lu'u, kone bade mu nggara Arif si na. Loko na dalam piti ndai. Dari akan caru ane, lo kena si mama. Kurang kemana udah. Caru ku mori ara ake ana e, mori taha rasa. Taha rasa akan tiada iu. Muna loko di iu mana sia-sia de. Ke ncoki na ade ku dodoe, tiwara rahi di edae. Abu si kamau odae, pala sisa monta pau amala hole ramae. Paida fikiku ana tau pora lao, ngupa mbotaku ngae se Saudi. Pala ma fikiku lao ne, fikiku lao ne, ita tani ke kutuhi paki umae. Kalembo ade mo anae, ake nahu dinamu mangupa ngae. Ya lao alawe, alao alawe, tiro kuti timba iwe. Tiro kuti timba iwe sana dodoe. Sia-sia la rai masa nai nai. Kalembo ade, kalembo ade, sarumbu kasa, sarumbu kasa. Kalembo ade, sarumbu kasa, orang pangan. Te hate kalalo lalo kai a malaone. He, kalembo hate mone, namai ngupa dua mulai. Ngupa nga, siro muni anae, tiru riroko. Hanya sabala bodengga pani maka sananda era. Ara kengge mo